Al 18 del mis, Satüren el passa dal Scurpiù al Sagitare. La sò oposisiù al Tor la finìs e ghe tocarà adès ai Zemèi a imprendre le sò lesiù. Principia per töcc en period lungh, endù sarà impurtant isse onèst e ciar. Giöbia en de la Ergin el ghe porta furtüna ai segn de tèra, la Ergin, el Tor e el Capricoren. L'è en mis endù se gh'à de pensà püssé a le robe pratiche. Mercüre el se ferma en de la Balansa. La comunicasiù la viagia spedida e l'art l'è favurida. Mart e Venus i se brassa sö en del Leù, tant amur per töcc, ma suratöt per i segn de föch, el Leù, el Berù e el Sagitare. Berù. I sentimèncc e l'amur i è al massem la prima metà del mis. Venus e Mart i favurìs le relasiù, ece e nöe. Passa tant temp co la persuna che te ghe tegnet. Circa però de fà mia le robe tròp de frèssa, perchè Mercüre el te mèt en pó de agitasiù e l'è mèi andà a bèl bèl. Tor. Te gh'é vìt Satüren cuntra per 3 agn, e al 18 del mis la sò oposisiù finalmènt la finìs. Principia per te en period lungh püssé seré. Giöbia el te darà mà a mèt a pòst i tò cüncc. Ghe ölerà en pó de temp, ma pian pianì la tò situasiù co le finanse e en sö 'l laurà l'andarà semper püssé bé. Zemèi. Mercüre el te rend simpàtech e iresistibil. Te rièsset a comunicà bé le tò idee. Dal 18 del mis, Satüren el principia per te en period de pröe, endù te gh'aret la sensasiù che te manca argót per isse cuntent. Curagg, le stèle en di mis che é te farà èt semper la strada giösta de seguì per stà bé e crèss. Cancher. L'è en mis furtünat per scrìv, lès e stüdià. Se te lauret, i resultacc che te se spècet i rìa gnamò. Porta pasiensa amò per en pó. Te saret premiat dal tò impègn en di mis che é, se adès te penset bé a chèl che te gh'ét de fà per el tò laurà. Leù. Venus e Mart i è en del tò sègn, e alura l'amur el te incuruna. Töt l'è pussibil. Se te sét de per te, l'è el momènt giöst de principià na bèla relasiù. Se gh'è zamò argü ensèma de te, te pödet rend la òsta relasiù amò püssé felìs e presiusa. Satüren el te öta a isse cuncret e coi pé per tèra. Vergin. La passiù l'è fòrta e l'amur l'è favurìt da Giöbia che l'è en del tò sègn zamò dal mis passat. Ma te sèntet el bisògn de ìghe na éta sentimental en pó püssé stabil. Te gh'ét de cernì bé la tò strada. En quai cuntrast en sö 'l laurà, ma circa de stà quièt e de mantègn le bune relasiù coi tò cugitur. Balansa. Mercüre el te pöl regalà en temp ecesiunal en sö 'l laurà, endù te rièsset a rend püssé bèla e stabil la tò pusisiù, o anca a truà en laurà növ, se te 'l circhet. I tò guadagn i va bé, e te pödet migliurai. Se te sét adré a specià na quai rispòsta, la riarà e la sarà bèla. Scurpiù. Te lauret en pó tròp o te sét tròp impegnat co le robe che te interèsa. Alura, de trat en trat, te pödet isse en pó strach. Posa en pó, te se 'l mèritet e i resultacc i sarà püssé bu. Però, sta atent ai sólcc e spènd mia tròp. Circa de mantègn la pas co la persuna che te sta isì e sculta chèl che la te dis. Sagitare. Satüren el passa en del tò sègn. De sòlit, te sét espansìv e a ólte estrus, ma principia per te en temp endù te passaret püssé de spès dei momèncc de riflessiù. Le persune che te conósset en de le prime dò setimane del mis e pöl dientà impurtant en de la tò éta sentimental. Capricorn. Gran sücès en töt chèl che te fét, tant en sö 'l laurà che en del tèmp liber. I tò prugèt i funsiuna e te pödet ìghe de le bèle sodisfasiù. Fa atensiù a ciapà mia de le decisiù al 7 e al 8 del mis, che Mart el te arda de sbiès e te pödet falà. Per el rèst, anche i cüncc i va bé. Acquare. Passa un bèl mis spenseràt, sensa dàga tròpa impurtansa ai problema che te pödet ìghe co le persune de la tò famèia e i tò amis. I è ligér e pasarà. Circa el sustègn dei amis che te conòset de tant tèmp. E se te pèrdet argót o argü en chèl mis ché, te capissarét püssé tarde che l'è stat mèi per té. Pès. Se te gh'ét la pussibilità de fà amò un quai dé de vacansa a setèmber, l'è mèi, perchè te stét püssé bé del mis pasàt, ma te sét amò un pó tròp nervùs. Fa atensiù a tacà mia lit coi tò amis e a laurà. Se gh'è argü che te conòset bé e che l'è adré a pasà dei bèi momèncc, staghe isì, te farà bé apò a té.